Oh, ayan. Maray na aga sa inyong mga taga-Bicol. Ako po si Padaba ninyo, ang inyong mabuot, maray, masirang Padaba ninyo. Chuk! Oh, di ba? Kaya tayo sa Sunday, pinaka, chuk! Oh, chuk! Oh. So, ano? Napag-istoryahan ta kaya ngunyan ang ano, at patay daw, electric fan. Pag-istoryahan ta ngunyan ang mga ugali ka mga Bicolano. Ang ugali ka mga Bicolano kaya, ano, sinda kaya, di mo sinda agad-agad makukuha ang buot. Mapagalon kuahon ang buot kang Bicolano. Para sa ko, mapaganda ako sa ako Bicolano. Mapagalon ninda, mapapagalan kamo na makuha ang buot kang Bicolano. Ang mga Bicolano kaya, habo ninda kan mga maarte, habo ninda kan, yan na, mga hambog, mga arog kaiyan. Kaya nga yung mga Bicolano, ano sinda, direktahan sinda magtaram-taram, observant sinda sa mga tawo, arog kaiyan ang mga Bicolano. Kaya, bihira sa mga Bicolano ang, tawag dito, mapagal kasi describe ang ugali ka mga Bicolano. Ang mga Bicolano kaya, di mo makuha-kuha tolos ang ugali. Ang ugali na iba talaga ugali kang mga Bicolano. Kung sa pakikipag-iwal, makikigadanan, kaya ka mga Bicolano, ang arog ka mga Bicolano. Kumbaga makusugan lang ki buot, makusog ang buot kang mga Bicolano. Kaya nga, mga takuron di sa ibang lugar, sa Manila, sa parte sa Manila, mga Bicolano, nagkipagsapalaran. Ang mga Bicolano kaya, pag ugali ninda, makusog ang buot. Makusog ang buot ka mga Bicolano, lalo-lalo na kung para sa pamilya, gigibuhon talaga ang mga Bicolano. Iba, iba ang mga Bicolano. Kaya mga Bicolano, kung kamo magmahal, mga Bicolano na lang. Sigurado pa. Seryoso na, mahalin ka pa, seryosohin ka pa, pati yung mundo mo, boom panis. Yun, mga Bicolano. Di man sa paghambog. Bako man sa paghambog. Kaya mga Bicolano talaga, iba talaga ang mga Bicolano. Mga Bicolano nga malulupit. Malupit kung humagupit. Hokage kung gumalaw. Yung mga Bicolano yan. Yan. Kaya, mga Padaba, mga kapadaba ko, alam kami na nindo. So, ang mga Bicolano, ini. Bicolano ini. Yan. Kaya, sa mga Bicolano diyan, proud na proud ako sa mga kapwa ko na Bicolano. Sa mga Bicolano, may mga, maski paano, may hitsura man baga. Oh, di ba? Pa naman ako. Kaya kayong mga Padaba, aram na lang kan talaga, masarap, magayon makiibahan sa mga Bicolano, magayon makibarkada ang mga Bicolano. Pirmi ka maulok, di ka mamuruso. Di ka magparamuruso. Sigurado ang pag sa mga barkada mong Bicolano, sigurado, sigurado. Pirmi ka maulok. Pirmi ka papaulukon. Mawawara ang problema mo. Kaya mga Bicolano talaga, iba talaga. Iba mga Bicolano, kung magpaulok, kung magpasaya ka tao, iba. Maski bako makaulok, maulok ka, ta alam mo, mongoloid ka. Joke lang. Ano, lando, lando ba? Yan. Bye-bye. Bye-bye.